Rhame vbe otọ, rhame vbe otọ, jẹjẹ rhame vbe otọ. Ine ọkhuamẹ. Ye dọ vbe emiọnamwẹ titi ẹvbo ni rre. Vbe vbọ rẹ gbe tuma. Ine ọkhuamẹ. Mẹ kue gbe, ine ha. Mẹ sọ ine bha ra abọ de mhan gbọ nu ulu tẹ. Yo, we man. Igwe dọ. Eye emi bha de gbe nẹ. Ee, ine, Obosha. Ẹhẹn. Obosha. Ẹhẹn, de ba nye. Ẹni sẹ. Ọmọ, ẹhẹn, ile to wa lu. Ine wa runu sọ, mẹ runu wa. Ganlẹ o, ganlẹ o. Obosha. Ẹhẹn. Dele wa bẹ wẹ. Yo. Ashamu, ashamu. Wado. Owa ndiji. Obosha. Ẹbha bọkhian. Onojie jie mẹ. Ọ jie mẹ uwọmẹ re. Vae bhi dana. Eye bai. Bana tamani. Tell you the go wa. Ọmọ Oja. Ẹhẹn, ye Obosha wa. Show me basun. Ye ni masunu. Obosha. Wẹ len mi onojie. Ọle nọ za mẹ. Ọ ma lẹn emi, amẹ vare bhọ nu uwa na. Ẹhẹn. Biẹ ọnọ zẹ eva, ọ zẹ eva yu fia. Ẹhẹn. I da ye a. Ikhuo mi mu ni imose. Ehia. Ẹhẹn. Ne mu egbe ne a sun do, ẹhẹn, ne dọ mu eto, ẹhẹn, ne rẹ eva re wẹ gua. Ẹhẹn. Nọ nonojie mẹ a na zẹ bhọ. Mẹ họn. Ẹwẹ ibẹ ta yẹ. Obosha. Ehia o. Ashan ma ni egbe ba, ọ na ehia. Ehia la yọ nu do. Ye mẹ họn, nu ni egbe ivo, ehia. Eni mọ nọ ma rẹ ka na yu fia ni, Ogido rẹ ka emi ne dọ mẹ to odu ne dọ bọ onojie. Ibo wo ba. Ye na sẹ dọ mu eba mẹ tẹ, akue rigodi kọ silver. Ọmọ ni gho. Ọmọ ni gho. Kẹmẹ nẹ. Igbe mu egbe fo. Male bai fo. Male bai fo. Ẹla na kinu. Okay. Ọmọ Ashan wa gbẹ lo ghe gbe nẹ. Ehoi. Ehoi. Ine. Akpale wo. Wa ra yo dalo bi keke, wa ra yo dalo bi keke, wa ra kpo dalo bi keke. Bi keke, mo sa bi ọmọ ẹ. Kue gbe ẹ, ine, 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 ine. Yo sa se. Vajima sẹvbọ, ima sha o, eh. Vajima sẹvbọ. Vajima sẹvbọ. Ima Sọnẹ to ni ma da rẹ mẹ to ma ye yere rẹ re. Ba ja jọ, ọlẹ jọ yi. Eye, ọlẹ gbe. Kore kẹ jọ mi, kọ bẹ ye va. Ni mẹ ni ni va, va di fi mi, va ka san. Madi vọ mudia, madi vọ mudia. Ẹrọ ẹmwata dia khẹ, mẹ di dia khẹ wọn. Imẹshan, imẹshan, inẹmwẹ o. Ni dọre ukoku dẹ. Imẹshan, imẹshan, inẹmwẹ o. Ni dọre uyaye to. Ẹgbẹmwẹ, ẹmumwẹ o. Uwọmọ na jukọ, ọ i gukọ. Iwo kha mhan ẹ, iwo kha mhan ẹ. Ọrẹ vẹ ọbokhian, ọbokhian. Ibha yere ọnukpẹdẹ nẹ na, e mama sẹ ọe, ma rẹ ọmọ nọ sẹ mhan bhọ oje. Bọ na da ye miẹn, ọ ki zokhuo nọ a hi ba ebale bha khe. Na mu dọ ni, ọle ma rẹ da gba bhe na nia. Bhe ja na nia, ma ki ho bhe ni imamhẹn le mudia na. Nọ nọ mu na zọ, nọ yọ, nọ gha yọ, ọ gha rie ebale bha khe. Ọmọ, eni imamhẹn na, ma ho nu wẹ kpa nọ do zẹ bhọ. Ọwọ dia, dia, ẹmọ. Why ba da ghọ re na? Ile na nia, eni ma re ewu ọmọ sẹ ana. Ọyọ dada zẹ. Ọmọ a jẹ rẹ yẹn. Ọna na mu, mu nu ko ku. Mẹ sha dọri ovia, ovia nọ yẹ mwẹ. Ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia nọ yẹ mwẹ. Isandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ. Ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia nọ yẹ mwẹ. Isandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ. Ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia nọ yẹ mwẹ. Isandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ. Ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia nọ yẹ mwẹ. Isandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ. Ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia yọ yẹ mwẹ. Isandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ. Ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia yọ yẹ mwẹ. Saba, mudia, mudia, sọbọ. Aba. Oh yes, why? Ọni so awẹ khin. Omi oko eko. Omi oko eko. Besunu. Iwo sabi gha ta mẹ. Ima hi ọla mẹ to vbudo. Eleleko. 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 Azashan, azashan, yelu kokude. Eleleko. Azashan, azashan, yelu ya yeto. Eleleko. Azashan, azashan, yelu kokude. Eleleko. Azashan, azashan, yelu ya yeto. Eleleko. Amẹ dọrere ramude mẹmọ era. Eleleko. Amẹ dọrere ramude mẹmọ ye. Eleleko. Amẹ dọrere ramude mẹmọ era. Eleleko. Amẹ dọrere ramude mẹmọ ye. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Ramude mẹmọ era. Eleleko. Ramude mẹmọ ye. Eleleko. E dọrere. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Ramude mẹmọ era. Eleleko. Ramude mẹmọ ye. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Ikharume. Aki he bọta ye. Ayami, why well? Me, ọnokhuo ni mẹ da. Iyo. No problem. Goodbye. Ọna okhuo ni mẹ na re. Ẹ ọmọ ọye! Ẹ ọmọ ọye! Ọna okhuo ni mẹ na re. Iyo, wa gbo biẹ. Ayaya. Thank you. Iwo kha mhan ẹ. Iwo kha mhan ẹ. Ọnu jẹ sẹ eni mama ọ da khẹ, ọnu khi tae, okuẹ sẹ, okuẹ rẹ ọnokhuo na, a ki kha muẹ jie nae, nọ rẹ ki oje bhọ ni ẹbho nọ sẹ mhan na. Wẹ de diguẹ. Iwo kha mhan ẹ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ọnọzi ihiọn. Iwakẹmwẹ! Iwakẹmwẹ! Iwakudo ye! Iwakudo ye! Ni bha rẹ zẹ mhẹn bhọ ojie bhọ nẹbho na, ni mhẹ rẹ bha shan. Eja na nyan mhẹ ki gua ni bha rie ọni okhuo ni mhẹ na re na, ni bha khuọ a. Bha khuọ a, beji a da, beji a da tie okhuo mhẹn. Bha rie ẹjo ẹkọ ra khuọ a. Iwakudo ye! Iwakudo ye! Oye! Oye! Khuọ a, wa jọ bhọ sia, wa jọ bhọ sia. Nọkẹmwẹ oye! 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 Ma mudia, ọnokhuo mhẹn bha je, ne kọ ava. Iyo mhẹn gbo biẹ. Oke mare. Oke mare. Zaki. Ọna rẹ jọ oye. Ọ ki ọle azẹbue, ma ki daghe ọ nian, ọnokhuo ni mẹ re. Ebe na rẹ jọ nọ de suẹlo lu, ọ de tẹ.